Jesu Khrista ra pana wangga, papum ga khatdi kasabo si pakamkhai makge chiu-e. Jews mai gu culture ga ra, maipiumai chiu-e sai, papum palun, papum katanbo maitu chakhuang thiu-e chiu-e. Papum palun wibo tanbo hubo maitu, nda Jesu nken ga ra, sikumbo mainiu pazan tadle chiu-e. Chiusai, tuhoi aliu gu chaken ga ra, wa kasimai, wa ngao kalumai niu pazan tadle. Chiudi Jesu nken ga ra, papum palun kawibo mai, papum pazu katanbo mai siniu pazan tadle chiu-e. Chiujiu Jesu niu lungkhangboga, papum ga khatdi pazam para pipad makjiu, papum pazai wijiu, Jesus increased in stature chiu-e. Papum pakhao palunjiu wijiu pa lungkhang-e chiu-e. Chiujiu aliu, talap thiubo, raja thiubo, khaini thiubo, bering thiubo, tuhoira napoi-poina di sikumbo practice si hao mine, sikumbo tha si kam mine, sisi Tingwang niu lukni makge chiujiu Bible niu din-e. Aliu Jesu sai kasuimai, Tingwang namai-e sai, sikumbo tiu tek si aliu tiu mara-e chiu-e. Namai khangkhat si aky ga wang-e, wanglujiu paliu si chagen tien-e, chagen tien wangga namai poi-e, tuhoi haiga ntao kabambo namai poi kumbo-e. Talap thiu khe sia chiu-e, pakabo pui khuga kantao pakhu hajiu. Talap thiu khe sia chiujiu, pabin ga talap khoi kapa thakamga chiujiu tun-e. I asuang ha-e, i patu phuilunia, ntu hai saoniu kati khailo, chiujiu, apui nai apiu chiu chiubo-e chiu-e. Sibo aliu mana poi se. I asuang hajiu, i asuang ha ta mine, wi kumbo poi nang-e, talap thiu khe sia chiu-e, paliujiu ara thiu bambo-e. Chiujiu talap khoi kapa thakamlujiu, pabin ga tun khaijiu kamme pase. I asuang ha zu majiu iniu patu maniu-e, haisi natu saoniu kati khaijiulo chiuga, apui nai apiu hatu tiu chiubo-e chiu-e. Chiusai, Tingwang ra chiu makge. Tingwang ra, nde chiusai i apum wi ralo chiujiu pa, papum pazu palun wi papum tanjiu Tingwang ra lungkhang-e chiu-e. Takum 33 pa kadihpiriga lungkhaibo si, papum pazam para hajiu pa lungjiu saikhai mine chiu-e. Jesu Khrista gu ringting se, chiu-e sai, cleanliness is next to godliness chiu-e. Aliuniu haibo proverb si-e. Nde chiulo chiu-e sai, apum tu kam masanbo, apum alun masanbo, aphai ani masanbo chia, aphai ani masan siak siak khaibo, api ti pui sui dibo, aphi abin masan siak siak si, Tingwang tu kasibo khatle, Tingwang tu kasibo gu paphi bam khatle chiujiu, mai wa kasi mainiu proverb thiujiu dinpadle. Chiusai, aliu aliu, Jesu Khrista khuganiu example thiujiu aliu silu karabo sira. Apum alun azai wijiu lungra pageng bamme chiusi. Thainai, aliu Luke chapter 2 gu verse 52 ga aliutu katikhai-e. Chiusai pasumboga, nde chiulo chiu-e sai, pasumboga, Jesus increased in favor with God chiu-e. Jesus increased in favor with God. Jesu Khrista hai, papiu Tingwang niu pachun kim kakhaibo piu thiujiu lung-e chiu-e. Paniu najiu lung kakhangbo wan-ga, papiu Tingwang, pa Tingwang na khat thiujiu kadihpiriga lungwangboga, papiu Tingwang niu pachun kim kakhaibo piu khat thiujiu pa lung-e chiu-e. Nde chiulo chiu-e sai, Jesu Khrista hai kakheng thiu-e chiu-e. Jesu Khrista hai chalui thiujiu papiu Tingwang tu thon-e chiu-e. Pa haisi, papiu jan ni nachiulo kaluni Jesu piu jan dinkhaibo si dinkhailo. Joseph chiu-e chia, papui jan si Mary chiu-e chia. Papui haisi mai kumjiu office kantao makge. Mary haisi chakyga, pakina mana maileng, katiu kasak taliujiu, kakheng thiu nkha khaijiu, machajiu kalungbo pui-e chiu-e. Ji papiu haisi carpenter, carpentry ngamkambo, tasing ngamkambo chia, almirah kumbo chanpadbo, table kumbo chanpadbo, chabam kumbo chanpadbo, sikumbo kakambo piu khatle chiu-e. Chiujiu Jesu Khrista sidi, papui papiu khuga pa chiujiu, papui papiu niu kakambo, papiu niu tasing ngamkambo ga kamkhang-e, papui niu chaky ngamkamga pa suijiu niu papui tu changam kamkhai-e, papiu niu changam kamjiu tadpadbo wan-ga papiu saisuijiu niu tadpadle, papui saisuijiu niu tadpadjiu, nakum akumjiu lungkhang-e chiu-e. Ndelo chiu-e sai padi chamaina khat thiujiu, kadihpiriga, papui papiu chiujiu lung kamibo saisuijiu, padi sichiujiu, papiu Tingwang, bam tadi pa kadihpiriga Tingwang na khat thiujiu chamai kumjiu lungwang kamibo saisuijiu, chamai kakambo kumjiu padi kamjiu lung-e chiu-e. Paniu kakheng thiu-e, Papiu Tingwang khuga pa kakheng thiu-e chiu-e. Pa Tingwang tu thuon kiujiu worship kam-e chiu-e Jesu Khrista di. Chiu-e sai, Jesu Khrista gu karingting gu aliuniu ali karabo sira delo chiu-e sai. Thainai ojah maidungniu nthem biujiu, tara bung juijiu, chalen lenbo wan-ga aliu len ma len ma ralo? Len ra-e chia. Ojah mainiu aliutu kakheng thiura, nde nde kamra katikhaiboga aliu kam ma kam ma ralo? Kam ra-e chia. Nde kamlo chiu-e sai, Jesu Khrista aliu Piu Tingwang, Napiu Jesu Khrista katang nadi, kakheng thiujiu Tingwang tu thuonjiu pa lungkhang-e chiu-e. Chiusai, aliu pamadaiboga aliu phuilan rabo si sai, Jesus increased in favor with man chiu-e. Jesus increased in favor with men. Jesu Khrista hai chamaina gu thoidi lukjiu, chamaina gu thoidam, chamaina dungniu patu ngaokhaiboga palungchun kimjiu lungkakhaibo piu thiu-e chiu-e. Pa kadihpiriga lungkhaiboga. Chiu-e sai aliu nthainai namai, aliu nthainai akhangwimai, aliu wimai, aliu wang kabammai, aliu thoidam lungni ma lungni maklo. Lungni-e chia. Jesu Khrista niu kadihpiriga lungkhaibo wan-ga, paniu chiujiu chamaina niu pachun kakimbo mai khat thiujiu lunglo chiujiu aliutu Bible ganiu katikhai siniu chiulo chiu-e sai, para pawan machang naga chakhuang thiu-si pakhuga bamme chiu-e. Maitu chakhuang thiubo, respect pibo, khatdi maitu loving lungsa sibo pakhuga bamme chiu-e. Sisaiga pakhuga humility chiusai manuanbo pakhuga bamme chiu-e. Sisaiga pakhuga integrity chiu-e. Integrity chiu-e sai alungchun si masanjiu, paniu iniu kamkarap si masanjiu, machangjiu, pa changam kamjiu lungkhai-e chiu-e. Sijeng gasu, patu haise, pamungga lungjiu kabambo papui papiumai, pachi pasingnamai, pakyhang pakyrimai, panam panahmai, Nazareth kadihga lungjiu kabambo mai mathiuniu palungchun kimjiu lungkhaibo piu khat thiu-e chiu-e. Aliu chiu ma chiu, chiuni ma chiuni maklo. Chiuni-e chia. Aliu puipiuniu aliutu kamsi-e, alung pen-e, anahra kamsi-e chiu dinni ma dinni maklo. Dinni-e chia. Aliugu ojamainiu agu student maira wi-e no chiu dinni ma dinni maklo. Dinni-e chia. I characham khat dinkhaine. Maipui khangkhat si, pa haise papum katanbo wan-ga, South lam chia, wi South lam, South India lam pad kamibo, haise characham kachang sip pad kamibo rachamme. Pa haise papum tanbo wan-ga, math khatdi science gu oja kamme chiu-e. Tuhoira pa oja kam kam lujiu papum suan wangjiu kam ngamla kamiboga, paky kanung khunmai panahmaidungniu paky gasu patu hapad mine chiu-e. Chiubo wan-ga sibo pe si, paky hami, mai patu phuikhaira hamibo jeng gasu, npui nchiang kyga takhek nchiujiu pa naikhat naikhat paky hajiu palu hajiu lung mine chiu-e. Naikhat ra, aliu maipui khangkhat tad wangboga, sibo pe si npui mungga ntaolu, takheng chiu bamniuboga pa, phuiboga, palun si pa sira kumme chiu-e, I haibo pe tu si I ngaokhai kamibo pe kumme no chiujiu pa wang manalu phuiboga pagu ojapui bamniu-e chiu-e. Pa school kiu wan-ga patu math nai science katikhai kabibo pagu ojapui si bamniu-e chiu-e. Paniu maniu-e wanglujiu, Madam yo, nang dekamjiu haiga chiujiu bamlo chiuboga, I akyga tenlula thiulula tu majang wanglu pakyga pi lungkhai-e chiu-e. Nthai katangboga pakyga pachun wijiu sibo puisi lungbamme chiu-e. Chiusai, haiga aliuniu haibo racham gasu aliuniu si kalubo sira, aliu ojamai, tuhoi aliugu ojamai naliu haiga ngao ma ngao maklo. Ngao-e chia, paliu akhangwi aliu wi ma akhangwi aliu salo. Akhangwi aliu wi-e chia, paliuniu aliutu chariujiu katikhai kamibose aliu mangai mane chiubo si dinkhai ni-e thainai chun. Nsoinai gasu naliu class hao mira-e. Sibo wan-ga naliugu ojamainiu naliu leng kati mui katikhaiboga, thank you miss, thank you sir chiujiu dinkhailo. Dinkhai ma dinkhai lalo. Dinkhai ni-e chia, mai khangkhatniu aleng, wa kawibo pikhai biga, wa kawibo katikhaiboga, thank you chiubo si wadi paman pi makge, pi ma pi maklo, pi makge chia, thank you chiujiu dinbo lad siniu kadihpiriga, million thousand sangniu withu-e chiu-e. Chiu-e sai, Jesu Khrista, Jesu Khrista hai, paniu kadihpiriga lungjiu, papui papiu mainiu patu kimjiu, pagu panam panah mainiu patu kimjiu lungkhaibo piu khat thiu-e, chiu-e. Maitu ai chalad kasa din makra-e, maitu lungsa sira-e, maitu nkha khai sira-e, aliu sibo si mangai midu khe. Jesu Khrista hai maitu lungsa si-e, maitu nkha khai si-e, maitu para chalad kasa di din makge, maitu para khan makge, mai kentia makge, Jesu Khrista ra lungsaboniu phuijiu, pakhuga manuanboniu phuijiu pa lungkhai-e, chiu-e. Chiusai naliu Jesu Khrista kumni ma kumni maklo. Kumni-e chia, chiu-e sai, suinai ganiu haojiu, Jesu Khrista haise, papui papiuniu palungchun kim khai-e, khatdi, pakyhang pakyrimai, paka pathenmai, pagu ojamainiu, palungchun kim kakhaibo kumjiu, aliudi suinai ra, aliudi sichiujiu lungrabo-e, chiujiu aliu lung kachap khai-e chia. Chiu ma chiu maklo. Chiu-e chia, chiusai tuhoira, aliuleng, kanam thuboga dinkhai nibo sai, Jesu Khrista hai khengsi-e, chiu-e. Jesu Khrista hai khengsi-e, chiu-e. Dechiulo chiu-e sai, mainiu patu dap bam tadi, mainiu patu kasabo lad din bam tadi para dinlan, maitu ari lan makge, maitu para revenge lu lan makge, chiu-e. Aliu khuga ra, maitu atu kasa dinkhai-e sai, aliu ra maitu alung pom-e, chiu ma chiu maklo. Chiu-e chia, chiudi Jesu Khrista ra chiu makge, chiu-e, para khengsi-e, chiu-e. I characham khat dinkhaine. Characham khat ganiu chiulo, chiu-e sai. Maipiu akhang mana, naliu kumbo akhang mana chia. Naliu kumbo akhang mana khangkhatse, papui si, papiu si ha-e chiu-e, papui si nai nai gu, maiky gu dustbin ga menglujiu plastic bottle haise collect kam kamme chiu-e. Plastic bottle haise collect kamlujiu, pa haise bora bag, bora bag collect kamlujiu wangjiu, wibo plastic bag kalumai khuga, plastic bungrami kalumai khuga papui si jon khai khai-e chiu-e. Sibo pui si, nson chawan nin chiujiu, maiky gu dustbin, maiky hangga, maiky saiga, plastic gu bottle bungrami taliang khai bungrami si kapalujiu pa si, tingphubo wan-ga di, tingsabo wan-ga di, panah leng don jeng gasu menglujiu, kapaluniu, bora bora hanlujiu pa mengjiu jon jon-e chiu-e. Chiujiu panahpiu si naliu kumbo mai, akhang mana khang khat bamme chiu-e. Sinapiu si, papui kachariubo si pa si-e chiu-e. Apuiniu plastic bung si kapalujiu atu pi school tad khai-e chiu si pa mangai makge chiu-e. Sibo wan-ga pa si, school tadbo wan-ga, pagu school si, Brahmaputra River, naliu Brahmaputra River katitao katitao maklo ariga. Katitao-e chia, Brahmaputra River si longest mande kumbo river lo di matailo. Brahmaputra River si longest river mande river lo. Brahmaputra si longest river, thengthubo river chiu-e chia. Sibo chinggiu si paniu kin tad tadle chiu-e. Sibo chinggiu si pa kinra si tuhoira aliam si jahaz, naliu jahaz ngao ngao-e chia. Jahaz si pa tuanglujiu kin kinne chiu-e. Naikhat ra pa si. Naikhat wang-e sai pa si rakang ha mibo. Jahaz si tuang raleng si pa rakang ha kamibo jeng gasu, pagu azai ga wang mana chiura pakamai ra rakang pijiu paliu gu school bag phunglujiu, jahaz tuanglujiu kin pad mi, school tad mi tad mi chiu-e, para rakang habo jeng gasu. Pagu necktie khoi pad sude, pagu uniform chiang khoi pad sude, pani khoi pad le, pagu shoes khoi pad le, socks khoi pad le, pakhiang khoi pad lu, pabang panai, pagu takhao lungase, pagu uniform pakhiang kate khailu, pakamai jahaz katuang mai khuga pikhai rai mi mi-e chiu-e. Pikhailu niu pa azai ga bung. Achiu azai jia padjiu school tad tadle chiu-e. Pengwang landi pa sichiu jia palanbo. Tadlan landi pa sichiu school chiajiu pa school tadle chiu-e. Pa sichiu school tad tadjiu na pa tuhoira. Khengjiu khengjiu pa school tad khang lujiu, India ga, Parliament House ga, wa kasibo piu khat chiujiu India mai gu country leng jeng gasu, chalad dinjiu pa wa kasibo piu khat chiujiu pa lungkhang-e chiu-e. Chiusai, haiga aliu khengsibo ngao ma ngao maklo. Ngao-e chia, haibo akhang mana si khengsi ma khengsi maklo. Khengsi-e chia. Chiu kumjiu, Jesu Khrista sidi, Pa haise kadihpiriga lungbo wan-ga, chariujiu pa lungkhang-e, chariubo chiubora, pa haise kalek lungwijiu lungwangbo makge. Jesu di sia, papiu haise chasing ngamkamme, papui haise tatien changam kamjiu nthainai aliu kalungbo kumjiu office kantaojiu, nde nde kamjiu kabambo pui makge, dakin gara sia. Chiubam tadi Jesu Khrista ra, mainiu patu kasabo lad din bam tadi, mainiu patu dapjiu, mainiu patu hajiu paniu gospel chamkeng Tingwang gu chawang kadih racham paniu dinsuboga, maidungniu patu ha-e, maidungniu patu chalad kasabo wajiuga madam khai-e. Chiubam tadi Jesu ra naikhatnadi palum pum makge chiu-e. Sikumjiu kalu akhang mana poina haise, pa chariujiu chiujiu lungkhangbo jeng gasu, kanamboga pa kadi mai thiulu-e chiu-e, India ga ja. Kadibo mai mainiu chakhuang kathiu mai thiulu-e chiu-e. Aliu thainai, aliu haiga wangjiu kabambo mai, aliu maidi pantiang leng hajiu pani leng hajiu kawangbo mai ha-e, bam mahalo. Sia, chiusai, i nabo wan-ga idi aracham khat dinkhaijiu chiujiu ta mine. I nabo wan-ga, i class 4, class 5 ki bambo wan-ga, akinama haise lungsa-e. Tek tiura ha, school maira school tadjiu pagu uniform changjiu tadle, chiudi achipui anai si shoes khatroine-e. I si exam, iniu mangai kamakbo si exam thara kawangbo wan-ga, achiniu pa morning exam thara tad mine, evening padle, pansuan exam thara tad misai, achitu i wangra khonla khonla-e, agu shoes si habo. Achi wang maksai i shoes tuanglu tadra habo. Achi exam thalu wang-ga i achigu khunggup tuanglu tadlan. Achi si i morning pamisai atu wangra khonlan, paniu agu khunggup si tuanglu tadlan chiujiu exam thajiu i lung-e. Chiudi naikhatdi i apuitu sa-e, apiu sa-e chiu i din makge. Pakak pakak ge sai, apui apiu si mengta mibo aliu school tiuga paliura chalu tadjiu, kaluang lam bamme, aliura school tiujiu tamega lungbo wan-ga, tek tiura hajiu, wi stop ban gu tathen si kabi nui khai, pakak pakak ra, pakak pakak ra sibo stop ban gu tathen ga si, tusun pua kareng hangga kiu kamlu, sijiniu matai khailu kariulu tek tiu school tad tadle. Naliu school mumai bam mahalo. Naliu tathen langlu, kabi nui khailu tiulu school katadbo mai bam mahalo. Hama.